Da·al attamni mongsonggipa koborni bakko poraichengna. Minister of State for Women and Child Development Savitri Thakur-ni segimin article-ko manderangna a·songni Prime Minister Narendra Modi mesokaniko dakangaha. 2025 bilsini Model United Nations-ni Anveshan tom·bimonganiko Shillong songjinmani Indian Institute of Management-ni manderang oprakaniko sokchakangaha. Ribhoi a·jani traffic police garirangna checking drive-ko ong·atangaha. Meghalaya a·dokni BSF dol sima arini gita bostu ra·ruraniko dontongatna man·aha aro India a·songni mande saksako rim·na gita man·aha. Da·o koborrangko talbate poraiskana. Minister of State for Women and Child Development Savitri Thakur-ni segimin Role of AI ba Artificial Intelligence in Empowering Women ingipa article-ko a·songni Prime Minister Narendra Modi manderangna mesokaniko dakangaha. AI-ara dingtang dingtang dakgipa kamrangko ka·anio altuanikosan ra·baija, indiba me·chikrangni dal·roroanio aro dingtang dingtang dakgipa cholrangko mesokanio aro tarianioba AI-ara dakchakaniko on·jola ine a·songni Prime Minister Narendra Modi agananga. 2047 bilsio India a·songko dingtangbatgipa, nambatgipa aro aiao inmangipa biapona sokatna kamko ka·enga. Iana a·songni Prime Minister India a·songko bilakbatatna gipin a·songrango pangchakaniko donggija an·tangan an·tangna dakchakani jakko on·na man·na gita India a·songko rikenga. Iano me·chikrangna dingtang dingtang dakgipa cholrangko bikote on·enga. Iarangara namen kusiniko angna ra·baa ine Minister of State for Women and Child Development Savitri Thakur agananga. IIM Shillong ba Indian Institute of Management Shillong skanggipa changna 2025 bilsini Model United Nations Anveshan tom·bimonganiko oprakaniko sokchakangaha. Iako PNB ba Punjab National Bank baksa nangrimemung ong·atangaha. A·songni dingtang dingtang biaprangoni re·bagipa manderang tom·bimonganio bakko ra·angaha. 2025 bilsini Anveshan tom·bimonganio United Nations General Assembly aro United Nations Security Council-ni member-rangba bakko ra·angaha aro dingtang dingtang dakgipa bakrango manderang baksa agan golpogrikaniko dakangaha. Ramarango da·ororoni somoio accident ong·arangko aro dingtang dingtang dakgipa niamrangko pe·ani gimin koborrangko knaronga. Iani gimin Ribhoi Traffic Police-ni manderang garirangna checking drive-ko ong·atangaha. Traffic-ni niamrangko manderang ja·rikama ja·rikjaengachim aro ramarango gari salgiparang niamko done gariko salama saljaengachima uarangko nirokna ia checking drive-ko ong·atangaha. Operation-ni somoio Additional Superintendent of Police J. Rabha truck driver-rang baksa agan golpogrikaniko dakangaha. Ramao gari salon uni niamrangko name dake ma·sina nanga ine truck driver-rangna agananiko dakangaha. Bang·a driver-rangan niamko ja·rikjaengani gimin fine gamna gita nangtokaha. Indakgipa operation-rangko chinga ka·jringgen, iarangko dakanichi manderangba skianiko man·gen ine Ribhoi Police agananga. India a·songni Vice President Jagdeep Dhankhar-ko New Delhi songjinmani AIIMS hospital-o admit ka·angaha. Be·enni dongtogijaniko man·engani a·sel India a·songni Vice President Jagdeep Dhankhar-ko mejal attamni bako hospital-o admit ka·na gita nangaha. Goods and Services Tax ba GST-ni damrang tik ka·giminna bate komibatnaba gnang ine Finance Minister Nirmala Sitharaman agananga. RNR ba Revenue Neutral Rate 2017 bilsio 15.8% ong·achim. 2023 bilsio 11.4 percent-ona tang·onaha. Aro da·o iana bateba komibatgen ineba a·songni Finance Minister Nirmala Sitharaman New Delhi songjinmao award ceremony-o manderang baksa agan golpogrikmiting somoio aganangaha. South Garo Hills a·jani sima ario BSF Border Security Force-ni manderang gari bolsako dontongateming gari salgipa mandeko rim·na gita man·aha aro gari ning·o donggipa bosturangko ra·angaha ine koboro parakata. Gario chiniko gape chipemingna sima arini gita ra·angna am·engachim. Gariko saltimgipa mande India a·songoni ong·a. Unbaksa, chu·onga gita document-rang dongjaha. Mande aro man·gimin bosturangko PS Baghmara-china watataniko dakaha. Da·o uamang nambate aro chu·gimik singsandianirangko dakanggen. Indian Army aro Assam Rifles-ni manderang Spear Corps-ni gita dingtang dingtang operation-rangko ka·angaha. Operation-o uamang name dake chu·sokna man·aha. Jiribam, Tengnoupal, Kakching, Ukhrul, Imphal East aro Imphal West a·jarango operation-ko ka·angaha. Manipur Police, CRPF, BSF aro ITBP baksa nangrimeming operation-ko ka·dilangaha. Operation-ni somoio dingtang dingtang dakgipa silchidarerangko man·angaha ine koboro parakata. Ma·mong sorkarini man·dapanirangko ma·mong sorkari pangnan a·dok sorkarirangna sualaniko dakronga. Ia changode BJP sorkari Tripura a·dokna on·rongbewalgipa tangkarangna changbonga bate on·na tik ka·angaha ine Union Health Minister aro BJP National-ni President Jagat Prakash Nadda agananga. BJP sorkarini ian gnigipa changna a·doko dilaniko nikenga. Iana anga namen kusi ong·a. Gitcham sorkarini ning·o Tripura a·dok gong koror 9,000 tangkarangko tax share-ni gita man·rongachim. Da·o BJP sorkarini gita Tripura a·dok gong koror 46,500 tangkarangko man·skagenok ine Union Health Minister aro BJP National President Jagat Prakash Nadda Swami Vivekananda Maidan-o manderang baksa agan golpogrikmiting somoio agananiko dakangaha. 2024 bilsini March jani 9 tariko India a·songni chubatsranggipa a·ningko cho·e dakgimin rama ba tunnel Sela Tunnel-ko oprakangaha. Da·al salni bako Sela Tunnel bilsisa gapaha. Iako re·anggipa bilsini March jani 9 tariko India a·songni Prime Minister Narendra Modi oprakaniko dakangaha. Iako rikanichi Arunachal Pradesh a·dokni Tawang jolni manderangna re·ruranio aro bosturangko ra·ruranio namen dakchakaniko on·angaha. Tourist-rang aro military-ni manderangba ia Sela Tunnel-ni donganichi dakchakaniko man·tokaha. Ia kusini salko gisik ra·na Union Minister Kiren Rijiju West Kameng a·jachi Sela Tunnel-ko nina wenanganiko dakna gita re·angaha. India a·songo dingtang dingtang dakgipa matburingrang, bol biterang aro indakgipa matburingrangna, bol biterangna ka·sagipa manderangba gnang. Iako niata ong·ode, India a·songara bang·been patianiko man·aha. India a·songara pangnan indakgipa matburingrangko dakchakna, ka·sana aro dingtang dingtang dakgipa bol biterangko bariatna kam ka·jringgipa ong·a. Aro mikkangchiba indakgipa kamko ka·angkugen ine India a·songni Prime Minister Narendra Modi agananga. Da·tamna koborrangko Friends-na bairon bon·aha. Knatimenggipa sakantinan mitela baksa walnam.